เพราะว่าถ้าเรารักษาศีลเราก็ไม่ทำบาป เห็นไหม รักษาศีลก็ไม่ฆ่าสัตว์เนาะ รักษาศีลก็ไม่ลักทรัพย์เนาะ รักษาศีลก็ไม่ประพฤติผิดในกาม รักษาศีลก็ไม่พูดมุสา พูดส่อเสียดคำหยาบคำเพ้อเจ้อ เมื่อเรารักษาศีลก็ทำให้เราไม่เสพสิ่งเสพติดสุรายาเมา เห็นไหม การภาวนาเป็นการทำบุญ การภาวนาเป็นการทำบุญ การทำบุญนั้นมีหลายวิธี แต่ท่านย่อไว้สามอย่างนะ ก็คือทำบุญด้วยการทำทาน อันนี้พอเข้าใจกันเนาะ ทำบุญด้วยการทำทาน การให้ทานทุกอย่างเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นการทำบุญนะ ใครเป็นผู้ทำบุญ ก็คือผู้ทำทานนั่นแหละนะ บุคคลใดทำทาน บุคคลนั้นก็ได้ทำบุญ ฉะนั้นเราจะทำทานกับสัตว์เดรัจฉาน ทำทานกับคนยากคนจน ทำทานกับนักเรียนนักศึกษา ทำทานกับคนติดคุกติดตาราง ทำทานกับคนทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม จิตอาสา หรือทำทานกับคนผู้ประสบเภทภัย จะทำบุญทำทานกับคนที่มาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนที่ ได้บุญคือใคร ก็คือผู้ทำนั่นแหละนะ ผู้ใดทำผู้นั้นได้บุญนะ ผู้ใดทำทานผู้นั้นได้บุญ ฉะนั้นบุคคลผู้ทำทานนั้น อาจจะต้องใส่ใจในทานของตนเนาะ ต้องใส่ใจในบุญของตน นะ ต้องใส่ใจในการทำบุญทำทานของตน ว่าเราจะทำทานทำบุญอย่างไรให้ได้บุญมาก การที่เราจะรู้ว่าเราจะได้บุญมากหรือน้อยนั้น หนึ่ง ถ้าเป็นทานนะ วัตถุทานต้องดี มีคุณภาพ คือเป็นประโยชน์กับคน ที่จะรับทานนั้นจริงๆ สอง เราเองก็ต้องมีความศรัทธาต่อบุญของตนนะ ต้องมีความตั้งใจทำเนาะ สาม ผู้รับทานนั้นก็ต้องเป็นคน ถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็เป็นคนดีมีศีลมีธรรมด้วยเนาะ แล้วผู้ให้ก็มีความบริสุทธิ์ วัตถุทานที่ให้ก็บริสุทธิ์เนาะ ผู้รับก็บริสุทธิ์ ไอ้ตัวที่สี่ก็คือว่า ตั้งใจเสียสละจริงๆ ต้องตั้งใจเสียสละ ไม่ใช่พอให้ทานมาแล้วก็ไปตามเก็บผลประโยชน์ทีหลังเนาะ เห็นไม่ได้เนาะ ตามเก็บผลประโยชน์ทีหลัง ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าได้บุญมาก อ้าว อย่างกรณีเรามารักษาศีลเนาะ การรักษาศีล บุญอันเกิดจากการรักษาศีล การรักษาศีลเป็นบุญก็แล้วกัน การรักษาศีลเป็นบุญเนาะ การให้ทานเป็นบุญ การรักษาศีลเป็นบุญ การรักษาศีลจะเป็นบุญได้อย่างไรเนาะ ก็เพราะว่าถ้าเรารักษาศีลเราก็ไม่ทำบาป เห็นไหม รักษาศีลก็ไม่ฆ่าสัตว์เนาะ รักษาศีลก็ไม่ลักทรัพย์เนาะ รักษาศีลก็ไม่ประพฤติผิดในกาม รักษาศีลก็ไม่พูดมุสา พูดส่อเสียดคำหยาบคำเพ้อเจ้อ เมื่อเรารักษาศีลก็ทำให้เราไม่เสพสิ่งเสพติดสุรายาเมา ใช่ไหม ถ้ามาถือศีล 8 ก็การรักษาศีลก็ไม่ทานอาหารหลังเที่ยงวัน ไม่ฟ้อนรำขับร้องดีดสีตีเป่าลูบไล้ของหอม ไม่นั่งไม่นอนที่หลับที่นอนอันสูงอันใหญ่ที่ ก่อให้เกิดความรู้สึก เกิดความติดสุขติดสบายเนาะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ให้เราระลึกไว้ว่าการรักษาศีลเป็นบุญ เพราะว่าเมื่อเรารักษาศีลเนี่ย จะทำให้เราไม่ได้ทำบาปนะ เมื่อเรารักษาศีลแล้วเราก็ไม่ได้ทำบาปนะ ตัวนี้นะ การรักษาศีลเป็นบุญ อันที่สาม การภาวนาเป็นบุญเนาะ การภาวนามันเป็นบุญอย่างไร การภาวนาเป็นบุญ คำว่าภาวนาแปลว่า มันเป็นภาษาที่ใช้เรียกขานการฝึกจิตเนาะ เขาเรียกว่าภาวนานะ เป็นภาษาที่เราใช้เรียกการฝึกจิตนะ ถ้าเราได้ฝึกจิตนะ จิตที่มันฟุ้งซ่านก็ทำให้มันจิตสงบเนาะ จิตมันไม่มีสมาธิก็ทำให้มันมีสมาธินะ จิตที่มันขาดสติก็ทำให้มันมีสติ นะ จิตที่มันติดในทางเกียจคร้านก็ทำให้มันมีความเพียรนะ จิตที่มันไม่สงบมันก็ทำให้มันสงบ จิตที่มันไม่นิ่งก็ทำให้มันนิ่งนะ จิตที่มันไม่มีปัญญาก็ทำให้มันมีปัญญา จิตที่มันขาดเมตตาก็ทำให้มันมีเมตตา นี่เรียกว่าทำ จิต เปลี่ยนจิตจากสภาพจิตที่ไม่มีคุณภาพให้มันมีคุณภาพ เอาละกันเนาะ โดยองค์รวมนะ จากจิตที่มันมีค่าน้อยมาทำให้มันจิตมีค่ามาก จิตที่มีโทษทำให้จิตเปลี่ยนมาเป็นจิตที่มีคุณนะ จิตที่มันเป็นบาปก็มาเป็นจิตที่เป็นบุญนะ นี่เขาเรียกว่าภาวนา การภาวนาเป็นการทำบุญนะ ทำบุญเนี่ย เอาละ ฉะนั้นตอนนี้เราจะเลือกทำบุญอะไรล่ะเนาะ เราจะทำบุญอะไรล่ะ จึงจะได้บุญมาก เนี่ย มันจะได้บุญมาก ก็คือว่าถ้าเราได้ทำบุญบ่อยๆ มันก็ได้บุญมาก ถ้ามันทำไม่บ่อย ทำบ่อยไม่ได้ มันก็ได้บุญน้อยเนาะ อะไรที่จะทำให้เราได้บุญบ่อยๆ เนี่ย เห็นไหม ที่เรามาภาวนาเนี่ย ที่เรามาปฏิบัติกับภาวนา ที่มาได้มาบวชเนี่ยนะ จะทำให้เราได้บุญมาก เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราใช้ทำบุญไม่ได้ หอบหิ้วมาเนาะ ไม่ใส่รถบรรทุกเทรลเลอร์มานะ ไม่ได้ใส่คาร์โก้มาเนาะ เห็นไหม มันไม่ได้ ไม่ใส่รถตู้สินค้ามาเนาะ แต่มันมากับตัวเราเลย เนี่ย มันมากับตัวเรา มากับขาสองข้างที่เราเดินอยู่ มากับจมูก นะ ระบบหายใจที่เราหายใจอยู่นะ มากับหูกับตาที่เราได้ฟังได้เห็นอยู่ มากับมือกับเท้านี่แหละ ที่เราเคลื่อนไหว ยกกราบยกไหว้เนาะ เห็นไหมว่าสิ่งที่เราใช้ทำบุญนั้น มันไม่ต้องไปแสวงหา เพราะมันอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวเรา พูดง่ายๆ เนาะ ภาษาชาวบ้านเลย เพราะมันเป็นตัวเราอยู่แล้วเนาะ และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเนาะ เนี่ย สิ่งที่อยู่รอบกายเรานะ นี่เราเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เป็นอารมณ์ภาวนา เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เป็นวัตถุทำบุญ พูดง่ายๆ นะ เห็นไหมว่าบุญภาวนานั้นไม่ต้องไปแสวงหา จากสิ่งที่ไกลตัวนะ แต่เราแสวงหาจากสิ่งที่ใกล้ๆ ตัวเราเนี่ยนะ ใกล้ตัวเรา คือเป็นตัวเรานั่นแหละเนาะ ถ้าสมมุติโดยภาษาสมมุติว่าเป็นตัวเรา ใช้หู ใช้ตา ใช้มือ ใช้เท้า นี่เองเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญให้เกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะก็จิตใจนะ เอาจิตใจที่มีอยู่นะ เอาจิตใจที่มีอยู่ เราทำบุญนะ เอาจิตใจที่มีอยู่นี่แหละทำให้มันเป็นบุญนะ เนี่ย อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าเอาจิตที่มันไม่มีสติทำให้มันมีสติ เอาจิตที่มันไม่มีสมาธิให้มันมีสมาธิ เอาจิตที่มันฟุ้งซ่านให้มันสงบเนาะ เอาจิตที่มันไม่นิ่งให้มันนิ่งเนาะ เอาจิตที่ไม่มีปัญญาให้มันมีปัญญา เอาจิตที่ไม่มีศรัทธาให้มันมีศรัทธา ทำจิตให้ไม่มีเมตตาให้มันมีเมตตานี่แหละ อันนี้เขาเรียกว่า เราได้ทำบุญภาวนานะ เห็นไหมว่าบุญภาวนานี้เราหาได้ที่ใจเราเนาะ ที่กายใจเรานี่เอง เราจึงกล่าวว่าเรากำลังเอาตัวเราเป็นเนื้อนาบุญของเรานะ เราเอาตัวเราเป็นเนื้อนาบุญของเรา เราทำทานต้องไปหาคนอื่นทำใช่ไหม ต้องไปหาสถานที่บุคคลทำนะ แต่ภาวนานี่เราเอาตัวเรา รักษาศีลก็เช่นเดียวกันเนาะ เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง การรักษาศีลเป็นเรื่องความสมัครใจนะ เป็นความพอใจที่จะรักษา มันจึงจะรักษาศีลได้นะ ก็ไม่เห็นจะเป็นภาระเนาะ ยกตัวอย่างง่ายเนาะ ถ้าเราไปงานรื่นเริง งานปาร์ตี้ หรืองานอื่นใดเนาะ งานรื่นเริงหรรษานะ เราก็ต้องเตรียมเครื่องประดับตกแต่งเสื้อผ้า แล้วก็รวมไปถึงอะไร เครื่องทำการผัดผิว ตะเพ็งผิวเนาะ ต้องเตรียมให้พร้อมเนาะ แต่พอเรามาอยู่นี่ไม่ต้องแล้วเนาะ ไม่ต้องเลย เห็นไหม มีเขาก็ให้เก็บด้วยซ้ำไปเนาะ เนี่ย ฉะนั้นมันจึงไม่เป็นภาระ เรารักษาศีลมากเท่าไหร่ก็ภาระก็น้อยลงเท่านั้นนะ เบากายเบาใจมากเท่านั้นนะ เนี่ย เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเราตั้งใจมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ภาระมันไม่มีละ เบา แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมด้วยนะ แต่จำเป็นต้องมาเนาะ มันจะเป็นภาระทันทีนะ เนาะ ภาระอะไรบ้าง จิตมันจะห่วงเนาะ ห่วงกังวลว่าบ้านจะเป็นอย่างไร สามีภรรยาจะเป็นอย่างไร ลูกจะเป็นอย่างไร หมาแมวจะเป็นอย่างไร ใช่ไหม อาชีพการงาน ลูกค้าจะเป็นอย่างไรเนาะ เห็นไหม เอาภาระมาไหม เข้าใจเขาหลายดอกเนาะ จี้เข้าไปที่ใจหลายดอกนะ นั่นโยคีเนาะ นี่เขาเรียกว่า เพราะมันยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยเนาะ จำเป็นต้องมา ว่าไปเนาะ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะมาแล้ว มันเบาเลยเนาะ พอออกจากประตูบ้านมันเบาไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ พอมาถึงประตูวัด โอ้โห นะ สบายเนาะ เป็นอิสรภาพเลยเนาะ เบานี่ อันนี้คือคนที่ว่ามีใจพร้อมนะ ถ้าคนที่ใจไม่พร้อมเนี่ยนะ โอ้โห กว่าจะออกจากบ้านได้เนาะ หันซ้ายหันขวาอยู่นั่นเนาะ กว่าจะออกจากบ้านได้นะ กว่าจะออกจากประตูบ้านได้เนาะ โอ้ กังวลนั่นนี่นั่นนี่ อย่างนี้เป็นต้นนะ บุญภาวนาคือบุญที่เกิดจากการเอาตัวเราเป็นเนื้อนาบุญของเรา การภาวนาเป็นการทำบุญนะ จำไว้นะ การภาวนาเป็นการทำบุญนะ เราใช้ตัวเราเนี่ย กายกับใจเรานี่แหละ เป็นอุปกรณ์ทำบุญนะ อันนี้บางคนก็มีความคิด ไม่ใช่เฉพาะคนธรรมดานั้น นักธุรกิจร้อยล้านทีเดียวนะ พันล้านทีเดียวนะ ว่าการแค่มาหายใจเข้าออก มาเดินมานั่ง มันจะได้บุญอะไร ไม่เห็นจะได้ทำบุญอะไร เนาะ คนบางคนเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหม เราบางคนก็อาจจะเข้าใจอย่างนั้นด้วยเหมือนกันแหละ มันจะได้บุญอะไร ก็เพราะว่าเราไปคิดว่าการทำบุญคือการให้ไง การให้แบบทำทานน่ะ หรือว่าจิตอาสาทำประโยชน์กับคนอื่นประเภทนี้เนาะ เรามองว่าทำบุญคือการให้คนอื่น แต่บุญภาวนาเนี่ยเป็นการทำบุญให้ตัวเองนะ เป็นการทำบุญให้ตัวเอง การทำบุญให้ตัวเองนี่จะเป็นการทำให้เราเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือไม่นี่ ก็เหมือนกับว่าเราลองเปรียบเทียบนึกย้อนอดีตหน่อยเนาะ ตอนที่เรา พ่อแม่หรือตัวเราเองนี่ต้องสละ ตัวเรา หรือพ่อแม่ต้องสละลูกไปอยู่โรงเรียนเนาะ ตั้งแต่เตรียมอนุบาล เข้าอนุบาลเนาะ ประถม มัธยม จนถึงอุดมศึกษา บางทีก็ไปถึงต่างประเทศแล้วเนาะ ถามว่าช่วงเวลาแห่งการเรียนตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโท ปริญญาเอกเนี่ย เป็นการเรียนเพื่อใคร ก่อน ใช่ไหม ก็เป็นเรียนเพื่อเรา ให้เรามีอะไร มีความรู้ ให้เรามีวุฒิการศึกษาเนาะ จบประถม 6 ประถมปลาย มัธยมปลาย อุดมศึกษา ตรี โท เอก เมื่อเรามีความรู้ตามฐานะแล้วใช่ไหม นั่นแหละเราจึงจะมีกำลังสติปัญญาที่จะไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นเนาะ คนอื่นก็เลยให้ตอบแทนเนาะ ให้ผลตอบแทน จากการที่เราต้องสละหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นับเป็น 20 ปีเนี่ยเนาะ ให้เท่าไหร่? เดือนละ 15,000 20,000 30,000 เนาะ ตามฐานะใช่ไหม? นี่เห็นไหม? กว่าเราจะได้ทำงานให้คนอื่นเนาะ ตอนที่เราทำงานให้ตัวเอง หรือว่าเรียนให้เรามีความรู้เนี่ย มีบริษัท ห้างร้าน สถานที่ราชการ ให้แก่เราโดยตรงมีไหม? ไม่มี หรือมีน้อยมาก นอกจากเราขอทุนเนาะ แต่ถ้าเป็นระบบการศึกษาในระบบก็อาจจะ ถามว่าตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงปริญญาเอกเนี่ย รัฐบาลก็ต้องลงทุนนะ ใช่ไหม? ให้โรงเรียนนี้เนาะ ต่อหัวนักเรียนเท่านี้บาท ให้มหาวิทยาลัยนี้ต่อหัวนักศึกษาเท่านี้บาท ใช่ไหม? ให้มหาวิทยาลัยนี้ต่อหัวนักศึกษาเท่านี้หมื่นบาท แสนบาท ว่าไป ใช่ไหม? รัฐก็ลงทุนให้เหมือนกันนะ เนาะ เรียกว่างบประมาณที่จะมาบริหารสถานศึกษา บุคลากร ใช่ไหม? อาคารสถานที่ให้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับประโยชน์นี้แล้วเนี่ย เรากลับไปทำงาน สมมติว่าสถานศึกษา สถานที่ราชการ เขาก็ยังให้คืนอีกเนาะ เงินเดือนเป็นค่าตอบแทนอีกเนาะ นอกจากให้ทุนสำหรับให้เราศึกษามีความรู้แล้ว พอรู้แล้วก็ เมื่อทำงานให้รัฐ รัฐก็ยังให้เป็นค่าเงินเดือนอีก ให้เงินเดือนอีกเนาะ แต่เนื่องจากมนุษย์เราไม่มีความกตัญญูรู้คุณนะ ส่วนมากนะ เนาะ ไม่กตัญญูรู้คุณเนาะ ก็ยังโกง คอร์รัปชัน เนาะ นี่เห็นไหม? ยังโกง ยังคอร์รัปชันในสถานศึกษาของตน ในสถาบันของตน ในหน้าที่ของตนอีกนะ แม้จะทำงานเอกชน เขาให้เงินเดือนเนาะ ผลตอบแทนก็ยังโกง ยังคอร์รัปชัน บริษัทองค์กรของตนเองอีก นี่เขาเรียกว่าคนเรามันอกตัญญูนะ ไม่รู้คุณต่อสิ่งที่เขาให้ เนี่ย โลกมันจึงเดือดร้อนเนาะ บ้านเมืองเราจึงไม่สามารถพัฒนาเท่าที่ควรจะเป็น ก็เพราะเหตุนี้ เพราะคนไม่มีความกตัญญู รู้คุณนะ นี่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็ต้องมากตัญญูรู้คุณตัวเองเลยเนาะ มากตัญญูรู้คุณเราเขาหน่อยนะ รู้คุณที่เรามีเท้าเดินได้ รู้คุณที่เรามีแขนกราบได้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ รู้คุณที่เรามีหูมีตา มีมือมีเท้า ใช่ไหม? สามารถเห็นได้ ฟังได้เนาะ ได้กลิ่น ได้รส ได้สัมผัสได้ รู้คุณในสิ่งเหล่านี้นะ เรียกว่ารู้คุณของสิ่งที่มีคุณ คือร่างกายและจิตใจนี่นะ รู้คุณหน่อย เอามาทำดีหน่อยเนาะ เอาไปสนองกิเลสมามากแล้วเนาะ ใช่ไหม? มีอะไรบ้างในตัวเราที่เอาไปสนองบุญน่ะ ฮะ? มีมากหรือมีน้อย? นะ ลองพิจารณาดูให้ดี ให้ลึกซึ้งเนาะ จะเห็นว่าเราทุกคนเนี่ย เอาร่างกาย เอาจิตใจนี่เนาะ เอาไปสนองกิเลสเนาะ ถ้าอยู่ทางโลกนะ 99 เปอร์เซ็นต์มั้งเนาะ เอ้า เนี่ยจะหาว่าน้อยไปเนาะ สัก 95 ก็แล้วกันนะ 95 เปอร์เซ็นต์นี่สนองบาปนะ สนองกิเลสนะ อีก 5 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะที่มันจะสนองบุญนะ สนองบุญ อย่างที่ว่าเนี่ย ที่ว่ากตัญญูนั่นแหละนะ ว่าสนองบุญสักเท่าไหร่นี่เนาะ นะ พอเขาไม่ให้เงินเดือนหรือเงินเดือนไม่ขึ้นแค่ปีเดียวนี่โวยวายเนาะ ทั้งองค์กรทั้งบริษัทแล้วใช่ไหม? อันนี้โวยวายกันใหญ่เลย เนี่ยเห็นไหม? อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็หมายความว่าที่เราได้เงินเดือนมาทุกเดือนนี่นะ ที่บริษัทให้นะ มันยังไม่สามารถสร้างต่อมกตัญญูของเราให้ผลิตฮอร์โมนขึ้นมาเลี้ยงชีวิตเนาะ อย่างนี้นะ ไอ้จะพูดแรงไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย เนาะ น่ะ เรื่องจริงนะ จริง เรื่องจริง ว่าจะไปกระตุ้นต่อมผลิตฮอร์โมนกตัญญูเนาะ ไอ้ต่อมนี่มันอยู่ที่ไหนนะ ต่อมฮอร์โมนเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะ? อยู่ที่จิตใจเรานะ ต่อมนี่มันต่อมพิเศษนะ ต่อมไร้ท่อหรือต่อมมีท่อ ต่อมที่มี มันมีลักษณะพิเศษนะ มันไม่มี แต่มันมี ที่บอกว่าในกาแล็กซี่มันยังมีหลุมดำยิ่งยวดนะ เนาะ เทหวัตถุ ดวงดาวอะไรเข้าไป เข้าไปถึงจุดนี้แล้วมันจะหลอมละลายหายไปหมดเนาะ ว่างั้นเนาะ แม้จะเป็นสิ่งว่างเปล่า แต่มีพลังมหาศาลก็คือจิตใจนะ ไม่มีตัวตนแต่มีพลังนะ เราไปจะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกสำนึกถึงบุญคุณที่สิ่งอื่นๆ บุคคลอื่นๆ สิ่งแวดล้อมอื่นที่ เป็นประโยชน์ ที่ได้ให้ประโยชน์แก่เรานะ ที่ทำให้เราได้ประโยชน์นะ เราสำนึกในหน้าที่นั้นหรือไม่ ไงเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆ นะ เหมือนกับว่าเราเอาเบาะเนี่ยมานั่งแล้วเนี่ย เวลาเอาไปเก็บ เราวางแบบไหน บางคนนี่ อย่างนี้เลยนะ เนาะ ทิ้งขว้างเลย ไม่สนใจดูว่ามันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย เข้าเหลี่ยมเข้ามุมหรือเปล่า ไม่สนนะ ตนเองเอามารู้สึก ได้เอามาใช้นั่งเนาะ รองก้นให้แสน ได้รู้สึกสบาย แต่เอาไปเก็บเนี่ย เก็บทิ้งเก็บขว้าง อันนี้คือคนอกตัญญูอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้คุณนะ ไม่รู้คุณของสิ่งที่มันมีคุณต่อตนเองอะ นะ แค่นี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกนะ จับสมุดหนังสืออะไรก็ตามมาอ่านนะ เมื่อเราจะเก็บไปวางเนี่ย จัดเป็นระเบียบไหมนะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ฉะนั้นแม้แต่ในห้องสมุดมันเลยต้องมีภัณฑารักษ์เนาะ จัดอยู่นั่นแหละนะ ไอ้คนที่นำเอาไปอ่านแล้วมันเก็บไว้เรียบร้อย มันไม่เห็นคุณของหนังสือที่ให้ความรู้แก่ตนนั่นแหละนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตมาใช่ไหม ตอนนี้นะ เอาใกล้ตัวเราอีกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะ เราใช้ชีวิตมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่หรือคลอดออกมาจากครรภ์แม่จนถึงทุกวันนี้เนาะ เราใช้ชีวิตมา ทำให้เรามีมือมีเท้า มีหูมีตา ทำกิจกรรมน้อยใหญ่ได้นี่นะ เราก็ต้องมารู้จักคุณของเขาแล้วเนาะ คุณของเท้า คุณของมือ คุณของศีรษะ คุณของอวัยวะน้อยใหญ่นะ ผมขนเล็บฟันหนังนี่เนาะ เราจะทำยังไงให้ เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ได้ประโยชน์นะ ได้ประโยชน์จากการที่เขาอยู่กับเรา เราอยู่กับเขาเนาะ ให้มันได้ประโยชน์มากกว่าที่เคยเป็นนะ เราหายใจตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ พอคลอดออกมาก็ตัดสายรก ก็หมดสิทธิ์ รับออกซิเจนจากแม่เนาะ พอถูกตัดสายรกก็จบเลยเนาะ เราต้องหายใจเองใช่ไหม แต่ตอนที่เราติดสายรกอยู่นี่เราไม่ต้องหายใจเนาะ เราได้ออกซิเจนจากแม่ แต่พอตัดสายรกปั๊บ เราต้องหายใจเองเนาะ ทารกบางคนไม่ยอมหายใจ หมอต้องกระตุ้นเนาะ ตบแล้วตบอีก กระตุ้นให้เด็กหายใจขึ้นมาให้ได้นะ เพราะเด็กมันยังไม่ได้เคยหายใจไง อยู่ในครรภ์แม่เนาะ ตั้งแต่เป็นไซโกต เป็นตัวเล็กๆ จนถึงอวัยวะครบถ้วน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือนใช่ไหม มันยังไม่เคยหายใจเลยนะ ปอดมันยังไม่ได้ทำการหายใจ พอมันคลอดออกมานะ ในวินาทีแรก 2-3 วินาทีแรก มันยังไม่ได้รับการกระตุ้นเนาะ เพราะว่ามันยังได้อาศัยสายรกของแม่อยู่เนาะ จนหมอดึงออกมาจาก ช่องคลอดของแม่อย่างสมบูรณ์เลยเนาะ เนี่ย มันก็ยังมีสายรกอยู่ แต่เมื่อใดที่เอาตัดสายรกปั๊บเนาะ มันต้องกระจายหายใจเองแล้วเนาะ ถ้ามันไม่หายใจเอง ความเคยชินเนาะ เนี่ยหมอเลยต้องกระตุ้นให้มันหายใจเนาะ เป็นต้นนะ เนี่ย เรานึกถึงภาพนี่เนาะ ว่าเราได้ใช้สิ่งนี้เนาะ ตั้งแต่เกิดมาเนาะ ทำประโยชน์นะ บางส่วนนี่เราต้องหายใจ เช่น หัวใจต้องเต้นเอง ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่เนาะ แต่ระบบปอดนี่ต้องออกมาหายใจข้างนอก เพราะเราอยู่ในถุงน้ำคร่ำเนาะ ถุงน้ำคร่ำ ถุงน้ำคร่ำ หายใจไม่ได้ มีน้ำเนาะ พอคลอดออกมาแล้วหมดหน้าที่นั้นแล้ว ต้องหายใจเอง ฉันใดนะ เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้องมาทำดีด้วยตนเองหน่อยเนาะ หายใจเองแล้วเนาะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่านะ พึ่งจมูกคนอื่นหายใจเนาะ ไม่ดีเนาะ ไม่มีใครที่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจนะ อันนี้เป็นแค่คำอุปมา คำพังเพยเนาะ คำอุปมา จึงเขามีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวว่า พึ่งจมูกคนอื่นหายใจ เหมือนกับต้นไม้ในกระถาง เพราะต้นไม้ในกระถางรากมันไม่หยั่งลงดินนี่ใช่ไหม ฉะนั้นต้นไม้ในกระถางนี่เป็นยังไง มันจะรอดหรือตาย มันจะรอดหรือไม่รอดเนาะ มันก็อยู่ที่ว่าคนอื่นเอาน้ำให้เนาะ ถ้าคนอื่นไม่รดน้ำให้นี่ตายนะ ถึงจุดหนึ่งต้องตายเนาะ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีรากที่จะไปสุดหาน้ำด้วยตัวเอง ได้ เพราะมันลอยเนาะ ถ้าอยู่ในดิน อยู่ดิน มันยังมีโอกาสแสวงหาน้ำธรรมชาตินะ อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันนะ เราต้องพึ่งตัวเองแล้วเนาะ เรามีลมหายใจ ต้องหายใจเองเนาะ เรามีมือมีเท้า ต้องเดินเอง กราบเองนะ เรามีตามีหู ต้องเห็นเอง ได้ยินเองเนาะ ก็ต้องมีสติเองนะ ฝึกเนาะ ฝึกให้มีสติ ฝึกให้มีสมาธิ ฝึกให้มีความอดทน ฝึกให้มีความขยันหมั่นเพียรนะ ฝึกให้เรามีศรัทธาตัวเองนะ โดยเฉพาะคำว่าศรัทธาตัวเองนี่อีกตัวหนึ่งที่จะต้องอธิบายหน่อยเนาะ ให้เรามีความเชื่อว่าเราทำดีเองได้ ไม่ต้องให้คนอื่นทำดีให้เนาะ เรามีความเชื่อว่าเราสามารถทำดีได้ตัวเอง ได้ด้วยตนเองนะ เรามีความเชื่อว่ามือเท้าของฉันนี่แหละ สามารถสร้างบุญได้ หายใจเข้าออกนี่แหละ ก็สามารถทำให้มันเป็นบุญได้ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่สัมผัสอารมณ์ทางเนาะ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสนี้ สามารถสร้างให้มันเป็นบุญกุศลได้นะ สามารถทำให้บุญเกิดได้ เข้าใจเนาะ นี่แหละคือบุญภาวนานะ บุญภาวนาเนี่ย เรียกว่าบ่มเพาะบุญภาวนาให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นที่ไหนนะ เกิดขึ้นที่กายกว้างศอกยาววาหนาคืบที่มีใจครองนี้นะ ไม่ใช่หาจากที่ไหนนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยเป็นบ่อเกิดของบุญได้ทั้งนั้นนะ เป็นบ่อเกิดของบุญได้ทั้งนั้น เนี่ย บุญนี้เราเรียกว่าบุญภาวนานะ ฉะนั้นบุญภาวนา จึงหาได้ในตนนะ อยู่ที่ตนนี้นะ แม้เราจะไปนั่งแอบพระพุทธรูปอยู่นะ แม้แต่นั่งพิงฐานพระประธานอยู่ก็ตามเนาะ เราก็ไม่ได้บุญอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่มีสตินะ สติสมาธิ ไม่เกิด แม้ว่าเราจะไปนั่งชิดฐานพระนะ หรือนั่งชิดเท้าของครูบาอาจารย์ ก็ไม่ได้บุญอะไรเกิดขึ้นได้เลย ถ้าเราไม่มีสติ ไม่มีศรัทธา ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญานะ สำคัญอยู่ที่ เราต้องฝึกตัวเองนะ จำบุญภาวนาเนี่ยมันถึงว่าสร้างขึ้นมาได้ด้วยการกระทำของตนล้วนๆนะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ใช่ไหม เวลาที่เราภาวนาไม่ได้ก็มีเวลาเดียวเท่านั้นนะ รู้ไหม หลับ หลับ ตอนที่คุณหลับ นะ ตอนที่คุณหลับสนิท หลับไม่ฝันอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละคุณจะไม่มีเวลาภาวนา ไม่ได้สร้างบุญภาวนานะ แต่บุญภาวนาเกิดได้ตั้งแต่คุณตื่น ลืมตาตื่นนะ ตื่นออกมาแล้วก็ไม่ อย่าไม่ลืมตานะ คุณตื่นเนาะ รับรู้อารมณ์ รับรู้ปัจจุบันอารมณ์ละ เช่นว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกเนาะ เราตื่นเพราะนาฬิกาปลุก ตาเรายังไม่ลืมขึ้น แต่ว่าเราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะ ตั้งแต่กำหนดว่าได้ยินหนอนั่นแหละเนาะ นั่นได้บุญละนะ ไปเรื่อยๆนะ เข้าห้องน้ำห้องท่าจนถึงนอนเอนหัวถึงหมอนเนาะ พองหนอ ยุบหนอ หลับ จิตตกภวังค์ จิตตกภวังค์ปั๊บนั่นแหละ ไม่ได้ทำภาวนาละ ฉะนั้นเวลาภาวนาของเราคือตั้งแต่ตื่นถึงหลับเนาะ พองหนอ หลับไปเลยเนาะ อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือว่ายุบ หนอ หลับไปเลยนะ ฉะนั้นบุญภาวนาจึงเป็นบุญที่เราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาเนาะ ตั้งแต่ตื่นนอนถึงหลับนอนนะ เช้าสายบ่ายค่ำเนาะ บุญภาวนาสามารถใช้การเป็นไปในอิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอน บุญภาวนาสามารถใช้อารมณ์ได้ทั้งหก คือสี เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ที่มาปรากฏทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนะ บุญภาวนาสามารถใช้ให้เกิดทุกกาละและเทศะ เช้าสายบ่ายค่ำ แล้วก็สถานที่เนาะ ห้องนอน ห้องน้ำ โบสถ์ วิหาร ศาลา ใต้ต้นไม้ ที่ล้างถ้วยล้างจาน เราอยู่ที่ไหน เรามีสติที่นั่น ได้บุญที่นั่น ดีกว่า สมใจนึกเนาะ ว่าอยากได้บุญเยอะๆ ใช่ไหม ก็เอามา เอาบุญเยอะๆ นะ เนาะ เนี่ย ฉะนั้นบุญภาวนาจึงหาได้ในกายใจตนนะ บุญภาวนาหาได้ที่กายใจตน แต่ว่ามันจะเป็นผลที่มัน ก่อให้เกิดอานิสงส์แก่ตนนั้น มันไม่ใช่แค่ 3 วันนะ 3 วันนี่แค่มาเรียนรู้วิธีการ แต่จะให้มันได้ประโยชน์ เป็นได้อานิสงส์ กลายเป็นอุปนิสัยติดตัวเราไปอย่างมั่นคงเนี่ย ไม่ใช่ 3 วัน ไม่ใช่ 3 เดือน ไม่ใช่ 3 ปีนะ คือมันทั้งชีวิตนั่นแหละ นะ ถึงสุดก็เรียกทั้งชีวิตนะ มันจึงจะเป็นอุปนิสัยนะ เหมือนเราได้กล้าสักมาหนึ่งกล้าเนาะ เรารู้ชัดเจนว่านี่เป็นกล้าไม้สัก กล้าต้นสักเนาะ กล้าเล็กนะ เล็กกว่านิ้วก้อยซะอีกเนาะ สมมติว่าเราได้มาสักกล้าหนึ่งเนี่ยเนาะ เนี่ย กล้าแค่เนี้ยเนาะ เนี่ย เรารู้ว่ามันเป็นต้นสักเนาะ กล้าสัก กล้าไม้สัก สักทองเนี่ยเนาะ ได้รับการการันตีนะ จากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ของกรมป่าไม้ สักทองเนี่ยเนาะ เราเด็ดดูสิ ไม่เห็นมีเนื้อไม้เลยเนาะ ใช่ไหม เพราะอะไร ก็เพราะมันยังเล็กอยู่เนาะ เอาไปปลูกเนาะ 10 ปี โตแค่นี้เนาะ มันอาจจะมีเนื้อแล้วเนาะ แต่มันไม่มาก 20 ปี 30 ปีละ เห็นไหม เนื้อไม้มันก็ขยายตามวงปีของมันใช่ไหม ขยายออก ขยายออก จากข้างในมาข้างนอกนะ ใช่ไหม ข้างนอกเป็นกะพี้เนาะ นอกสุดก็เป็นเปลือกเนาะ ฉะนั้นที่เปลือกไม่มีเนื้อไม้ ที่กะพี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อไม้เนาะ ลึกจากกะพี้ลงไปนะ มันถึงจะเป็นเนื้อไม้ เนื้อไม้เหล่านี้มันก็โตขึ้นตามวงปีของมัน ว่าปีนี้ได้น้ำมาก อากาศ อาหารดี อากาศดี น้ำดี วงปีมันก็กว้างเนาะ เท่าไหร่ 5 มิล 10 มิล 1 เซน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างนี้เนาะ เนี่ย จนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ 50 ปี 100 ปีเนาะ 200-300 ปีก็ตามแต่เนาะ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นไม้ที่มีค่า เนาะ มาผ่า มาทำเป็นเสา เป็นขื่อ เป็นคาน เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย คราวนี้เนาะ อันนี้เป็นต้นนะ ฉะนั้นต้องใช้เวลานับ 10 ปี นับ 50 ปี นับ 100 ปีเนาะ มันถึงจะมีเนื้อที่เหมาะกับการใช้งาน ที่ควรจะใช้ ฉันใดเนาะ ถ้าเราหมายถึงน้ำธรรมที่เป็นเนื้อ เป็นสาระนะ มันก็โตมาจากภายในเรานี่แหละเนาะ น้ำธรรมหรือพระธรรมนี่นะ ที่มันเป็นตัวสาระธรรมเนี่ย มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาทางใจเราเนี่ย เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ จนถึงมันมีแก่นสารสาระเนาะ เหมาะที่จะเอาไปทำประโยชน์ อย่างที่ว่าเนาะ เป็นเสาวิหาร เป็นขื่อเป็นคานว่าไปเนาะ เป็นพระราชวังเลย แกะสลักเป็นพระพุทธรูปก็ยังได้เนาะ เนี่ยคือสัก มันต้องเจริญจากตัวต้นกล้าต้นนั้นแหละใช่ไหม หรือว่าจากเม็ดพันธุ์เม็ดนั้นแหละ จากต้นกล้าต้นนั้นแหละ แล้วมันจะต้องใช้เวลายาวนาน นี่เรียกว่าสร้างสมอุปนิสัย ตอนที่มันยังไม่เหมาะที่จะใช้งานอย่างนี้ ก็สร้างเป็นสมเป็นอุปนิสัยไปเรื่อยๆ เนาะ เนี่ย ถ้าเราไปทำเพียงแค่แบบโต๊ะเก้าอี้แบบชั่วคราว เอาไปออกงานชั่วคราวนะ เราเอาจะไม้สัก หนุ่ม 10 ปี ที่เขาสางออกเนาะ เอาไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้ไหม ได้ แต่ตากฝนตากแดดได้ปีเดียวก็เรียบร้อย ใช่ไหม พังไปหมดแล้วเนาะ ผุพังไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าเอาไม้ประมาณ 20-30 ปีแล้วมาทำโต๊ะเก้าอี้นะ ตากแดดตากฝนก็อาจจะได้สัก 2 ปี 3 ปี ก็พังไปเรียบร้อยแล้วนะ มันผุพังไป เนี่ย อย่างนี้เป็นต้นเนาะ แต่มันทำเป็นแก่นที่แกร่งเนาะ นะ ขนาดปลวกยังไม่กล้าแทะเลยเนาะ อันนั้นแหละ ตากแดดตากฝนไม่ได้ 10 20 ปี 30 ปี มันก็อยู่ได้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ นี่สาระ เราก็ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ ถ้าเราปฏิบัติระยะสั้น เราก็ได้บุญกุศลแบบอ่อนๆ ให้รู้ว่าอันนี้คือทางที่จะไปสู่สาระ แต่ว่ามันยังไม่มีสาระที่จะพึ่งพามันได้เนาะ อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือว่าเราหายใจครั้งหนึ่งนี่ก็ต่อชีวิตเรานะ ต่อชีวิตเราอย่างมีนัยสำคัญเลยเนาะ แค่หายใจครั้งหนึ่งนี่นะ ก็ต่อชีวิตของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นสัตว์บกเนาะ เราก็หายใจอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่เห็นสาระของการหายใจได้เนาะ เราลองจมน้ำสิ นะ ไม่ได้หายใจครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เป็นยังไง ตายเลย สำลักตายเลยเนาะ เห็นไหม เนี่ยคือเราไม่ได้สาระ เพราะเราจึงเพิ่งมารู้ว่า โอ้ มันหนึ่งลมหายใจก็มีสาระมาก ต่อชีวิตได้นะ ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเมื่อเราจมน้ำ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ แต่ตอนนี้เราเหมือนกับเราไม่ได้สาระอะไรกับหายใจครั้งหนึ่งนะ แต่วันหนึ่งเนาะ ชั่วโมงหนึ่ง หรือบัลลังก์หนึ่งเนี่ย เราหายใจกี่ครั้ง นี่คือ อาจารย์ทดสอบตัวเองแล้วเนาะ ถ้าหายใจอย่างลึกที่สุดจนถึงกับกลั้นไว้เนาะ หายใจเข้าไปนี่ ค่อยๆ ดึงเข้าไปเต็มที่นะ ใช้เวลา 30 วินาที ค่อยๆ ปล่อยอารมณ์ออกอีก 30 วินาที 1 นาทีหายใจ 1 หน โอ้ มันเหมือนกับว่าอะไร เนื้อหนังมันจะแตก มันปั๊บปั๊บ โยะเยะอะไรไปหมดนะ โอ้ เนี่ย อ้าว แบบนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติที่เราจะทำได้เป็นชีวิตประจำวันเนาะ เอาลอง 1 นาทีหายใจ 2 หนสิเนาะ หายใจเข้า 15 วินาที หายใจออก 15 วินาที ใช้สมาธิ 2 หน นั้นต้องอยู่ในองค์ภาวนา เมื่อเราได้ฝึกดีแล้วนะ อยู่ในองค์ภาวนา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า 2 ครั้งได้ 1 นาที ทำได้ถ้าเราอยู่ในองค์ภาวนา แบบต้องการหายใจแบบลึกๆ นะ ทำได้ แต่ก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่นะ มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกเป็นนิสัย แต่ถ้าเราหายใจสัก 3 ครั้งล่ะ อย่างนี้นะ สัก 3 ครั้ง 20 วินาที หายใจเข้า 10 หายใจออก 10 หายใจเข้า 10 หายใจออก 10 อย่างนี้เนาะ อันนี้แบบสบายๆ ละนะ แม้นอยู่นี้ก็ทำได้เนี่ยเนาะ สักนาทีหนึ่งหายใจ 3 หน แต่ถ้าพวกเรานะ อาจารย์พูดได้เลยว่าถ้าไม่ได้ฝึกมาก่อนนะ อึดอัดจะตาย อึดอัดเนาะ เพราะยังไม่เคยชินกับการหายใจลึกเนาะ ฉะนั้นเราอาจจะ 1 นาทีอาจจะหายใจ 5 ครั้ง 8 ครั้ง 10 ครั้งนู่น ถ้าในลักษณะนี้เขาเรียกเป็นการหายใจที่ไม่มีคุณภาพ ในเชิงทางการแพทย์เนาะ ในการทดสอบคุณภาพของปอดเราเป็นต้น เขาถือว่าปอดของคุณไม่ดีละนะ ฉะนั้นเราจะต้องมีการฝึกนะ ฝึกให้เรามีสติสัมปชัญญะ ที่จะหายใจเข้าหายใจออกยาวๆ ลึกๆ ก็เพื่อว่า เราจะได้ประโยชน์สองอย่างเลย ทางกายภาพและทางจิตใจ ทางจิตใจก็คือทำให้เรามีความจดจ่อใส่ใจมากขึ้นนะ พองหนอ ยุบหนอ นี่นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอากาศหมดนะ อากาศวัดร่ำเปิงมีเยอะ เนอะ ไม่ต้องกลัวอากาศหมด ในท้องของเรามันจุน้อย ปอดของเรามันจุได้น้อยเหลือเกินเนาะ ปอดของเรามันจุได้แค่เนี้ย อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ฝึกอะ มันเหมือนกับถุงหนัง หรือว่าเขาเรียกว่าถุงหนัง เรียกว่ากระเพาะของสัตว์ กระเพาะแกะ หนังแกะเนาะ กระเพาะแกะ ที่ชาวบ้านเขาเอาไปฟอกเนาะ เอาไปทุบ เอาไปตี ไปเป่าเนาะ จากถุงหนังกระเพาะมันมีแค่นี้เนาะ แต่เขาเอาไปฟอกเนาะ ไปเป่าอัด กลายเป็นถุงหนังบรรจุน้ำได้ประมาณ 20 ลิตร 30 ลิตรได้ นี่เห็นไหม เกิดจากการที่ว่า ไปฝึกมันนะ ฝึกมัน กระตุ้นมันนะ ฝึกมัน อย่างนี้นะ ส่วนปอดของเราเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ฝึกมันจะรับแก๊สได้ประมาณนี้ รับลมเนาะ แต่ถ้าเราฝึกมันอาจจะรับลมอีกประมาณ 1 เท่า ใช่ว่า 1 ลิตรก็อาจจะเป็น 1.5 ลิตร หรือ 2 ลิตรได้ เนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้รับออกซิเจน เข้าสู่ปอด เข้าสู่เส้นเลือดใช่ไหม ไปเลี้ยงร่างกายสมองได้เยอะขึ้น เนี่ยสมองมัน อาหารมันสำคัญคืออากาศอะ ออกซิเจนอะนะ พอมันได้รับอากาศออกซิเจนมาก สมองมันก็โปร่งสิเนาะ ความจำความคิดอะไรมันก็จะดีขึ้น นะ มันได้ชำระล้างนะ ฟอกเนาะ มันเหมือนกับรถอะว่า มันจะต้องมีเนาะ หม้อกรองอากาศใช่ไหม ออกซิเจนไปช่วยการสันดาป แล้วมันจะไม่มีเขม่า ไม่มีควัน เพราะอะไร เพราะว่ามันสันดาปดี เนี่ย ฉันใดนะ เราก็เหมือนกันนะ จะหายใจอย่างมีสติสัมปชัญญะสูงๆ เนี่ย มันช่วยทางกายภาพเราด้วยนะ อันนี้ทางกายภาพ แต่ทางจิตนี่แหละสำคัญ ก็คือว่าจิตใจเราจะนิ่งขึ้น สงบขึ้น เบาขึ้นนะ จดจ่อมากขึ้น ฟุ้งซ่านน้อยลง นี่จะเป็นผลดีจากการภาวนานั้นนะ เอาทุกคนพนมมือว่าตามเนาะ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน มีสี่อย่าง หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน มีสี่อย่าง หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม กรรมฐานสี่ตัวนะ กาย เวทนา จิต ธรรมนะ เรามีกายเป็นที่ตั้งของสติ ตั้งแต่การกราบ การเดิน การนั่ง การหายใจเข้าออกนะ อย่างที่แม่ชีสาธิตนะ เราพยายามทำให้มันละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น ให้ช้าลง นะ อิริยาบถน้อยใหญ่ จะลุกจะนั่ง ทำอะไรให้มันช้า แต่ให้จิตจดจ่อให้มาก จะได้บุญ จะได้กุศล จะได้สติสมาธิดีขึ้นนะ เวลาเรานั่งแต่ก่อนนี่นะ ปวดเจ็บอะไรเนี่ย เราจะรู้สึกอึดอัดรำคาญใช่ไหม ตอนนี้เราต้องมาฝึกให้สงบ ให้นิ่ง ให้อดทนนะ ปวดหนอ เจ็บหนอ สามารถทนได้ นิ่งได้ เมื่อคนเรามันมีสตินะ มันจะไม่บ่นเนาะ บ่นนั้นบ่นนี้นะ ทำไม ทำไมอยู่นั่นนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบมันจะเกิดขึ้นแล้วเนาะ แต่ถ้าเรามีสติมันจะกำหนดมากขึ้น มากขึ้นก็ทำใจได้ ต้องรู้เหตุว่าทำไมมันถึงปวด นั่งนานมันก็ปวดได้ ไม่ไหวจริงๆ ก็ขยับ ขยับหนอ เปลี่ยนหนอ เดี๋ยวก็หาย เนี่ย ถ้าคนเราเข้าใจเหตุ เข้าใจผล มันจะไม่ไปกลายเป็นคนที่ว่าชอบนะ คอมเพลนเนาะ ชอบตำหนิติเตียน ให้โทษ กล่าวโทษ นั่นนี่ไปหมดนะ อย่างนี้นะ จิตคิด เวลาเราปฏิบัติ ใจ๋มันคิด ก็ให้มีสติรู้ว่าคิดหนอ คือคนที่ไม่คิดคือคนต๋าย ใจ้ไหมนะ คนตี้ต๋ายนั้นน่ะ สมองของคนต๋ายนั้นตี้มันไม่คิด จิตของคนตี้มัน ร่างก๋ายในจีวิตของคนตี้ต๋ายไปแล้ว ตี้นั้นมันไม่คิดนะ นอกนั้นมันคิดหมดน่ะ แต่ต๋อนนี้เราให้มีสติ คิด สติรู้ว่าคิดดีหรือคิดไม่ดีเนาะ คิดหนอ มันคิดไม่ดีนี่ ตัดซะสิเนาะ โกรธ มันคิดไปกับความโกรธ ความโลภ ความหลง ฟุ้งซ่าน รำคาญ สงสัย อย่างตี้ว่าเนาะ ตัด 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 ตัดออกไป เพราะว่ามันไม่ได้สาระเนาะ แม้แต่คิดดีนะ อยากจะทำกฐินผ้าป่าก็ไม่เป็นไรนะ ยังมีอีกหลายร้อยกองนะ ให้เราทำนะ นะ คิดหนอ จะไปทำกฐินนั้นผ้าป่านี้ คิดหนอก่อน ต๋อนนี้มาปฏิบัติธรรม เอาบุญภาวนาก่อน อย่าเพิ่งเอาบุญทาน การให้ทานก็เป็นบุญอย่างที่พูดเมื่อกี้นะ แต่ต๋อนนี้เอาบุญภาวนาก่อน 3 วัน 5 วัน 7 วันเนี่ยนะ กฐินออกพรรษานู่น อย่างนี้เนาะ คิดหนอ ตัดไป จะวางแผนไปทอดกฐินกี่วัดก็ว่าไปเนาะ จะวางแผนไปเป็นเจ้าภาพกฐินสักกี่กองก็ว่าไป แต่ว่าเวลานี้ไม่ใช่บุญทาน บุญภาวนานะ ต๋อนนี้บุญภาวนา คิดหนอ ตัดเนาะ ต่อไปก็ธรรมล่ะ ธรรมคืออะไร ก็คือเนี่ย อารมณ์ที่มากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋เนี่ย กำหนดทันไหม เห็นหนอทันไหม ได้ยินหนอ กลิ่นหนอ รสหนอ สัมผัสหนอ ทันไหม ถ้าไม่ทัน เอาดูใจ๋เลย ชอบใจ๋หนอ ไม่ชอบใจ๋หนอ ฟุ้งซ่านหนอ รำคาญหนอ สงสัยหนอ อันนี้เขาเรียกนิวรณ์เกิดละเนาะ ขี้เกียจหนอ ง่วงหนอละนะ มีอีกนะ กำหนดให้ทันนะ รู้เท่าทันมันก็เป็นบุญนะ ฉะนั้นบุญภาวนานะ ดูที่กายที่ใจ๋ตนเองนี้เป็นหลักนะ ถ้าเราสามารถทำให้กายใจ๋นี้เป็นที่ตั้งของบุญ ของสติสัมปชัญญะได้ เราก็ได้บุญละเนาะ กิ๋นน้อยนอนน้อยพูดน้อยนะ ปฏิบัติให้มากเนาะ เอาใจ๋ใส่ดูแลตัวเองนะ ทำให้ต่อเนื่อง สำหรับโยคีใหม่ก็ 15 นาที 15 นาทีเดินนั่ง ถ้าโยคีเก่าก็อาจจะครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะ เอาแค่นี้นะ